Kerysyon yn Krist, re bo an prys Nadelik ma agan bern ha delit dhe glewes arta messach an eledh, hag yn kolon ha brys dhe vos bys yn Bethlehem, ha gweles an dra yw hwarvedhys, ha'n baban a'y wrowedh yn presep. Ytho gwren redya ha merkya an Skriptor Sans, derivas a borposow karadow Duw a-dhia kynsa dydhyow agan disobayans, bys dhe'n dasprenans gloryus drys dhyn gans an flogh sans ma. Mes kynsa, gwren pysi rag edhommow an bys kowal, rag kres war nor, ha bolonjedh da ynter oll y boblow, rag unses ha bredereth a-berth y'n eglos hag a dheuth ev dh'y dhrehevel, hag yn arbennik y'n dre ma, Pons Julian, ha'n wlas ma, Kernow. Ha drefen hemma dres eghen dhe lowenhe y golon, perthyn kov yn y hanow a'n voghosogyon, ha'n re dhiweres, an re yeyn, nownek hag arwaskys, an glevyon, ha'n re a gyn, an re yw oll aga honan, an re angerys, an re goth, ha'n fleghes vyghan, an dus oll na aswon an Arlodh Yesu, po na wrons y gara, po neb dre begh a wrug grev dh'y golon a gerensa. Yn tiwettha, perthyn kov a-rag Duw a oll neb a lowenha genen, mes war gen morlann, hag yn golow brassa, an routh na yll denvyth hy nivera, neb o aga govenek y'n Ger gwrys kig, ha neb yn Arlodh Yesu yth on ni onan gansa bynitha. An pysadow ma ha'n gormolas ma, gwren offra war-nans bys dhe'n tron a nev, yn geryow a dhyskas dhyn Krist y honan. Agan Tas ni, eus yn nev, benigys re bo dha hanow, re dheffo dha wlaskor, dha vodh re bo gwrys, y'n nor kepar hag yn nev. Ro dhyn ni hedhyw agan bara pub dydh oll, ha gav dhyn agan kammweyth, kepar dell evyn nyni dhe'n re na eus ow kammwul er agan pynn ni. Ha na wra agan gorra yn temptasyon, mes delirv ni dhiworth drog, rag dhiso jy yw an wlaskor, ha'n gallos, ha'n gordhyans, bys vykken ha bynari. Amen.